Amüsa nyümong arangcheh khüdula Abüdongba Jisu Khrista mübünung shulüm aro khiyoti ako amünyi ko ashulanü shilangnü aparü nyitsarü mübübala aro nü zehnung shulüm khütoi roko nührü apüm Abüdongba Jisu Khrista nengla künyangse khechore. Nü rocho khu Abüdongba Jisu Khrista alaa sanji he jisore ko nünü müdhe liba yutsirütinü nü alaa tsüpsire. Abüdongba-nü arorü apüm müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista nengsekhi ihsa müjangnü khi shikhi roreba khüdu tsü khangtunung. Hymn number 61, Tsingrangba amüi. Amen. Müjang kono. Tsingrangba yu bekhyah akhi kya khyonü changdanung azengtacho khüdu lede ihsa te khi yachoba ako changdaro yachoba Paul-nü Korinthrü yang thrachoba akhudiba Korinthrü akhi asang arüh thüre lanü hita khire. 1 Corinthians chapter 3, verses 10 through 13. Tsingrangba yunü hita yo lile. Tsingrangba-nü I khyang jücho jiyü bichi, Ihnü kuthsarü asithsa roh-i nguchi aying müsure, ko aparünü hütsü chah thsakehre ta nyitsarü müipinü abinü khüta thsarü hütsü müzang. Tunüo Tunüo Tsingrangba-nü amütongkeh sing khüdu külüpcho ko apa tu külüpkehnung mükoh. Khürünü hon taripi mahkhang tsitilung yo thsanung. Aparünü sing za mahkhang manging yonung ko nyitsarü müipi nguchi tsü Khrista nyümong mishanung. Tunüo hütsü nyümong nyitsarü müipi nguchi tsü michangnü mishanung. Michangnü hütsü tazo thingnung ko yujeba tsü ngusohnung. Abüdongba yu arangcheh yuchirü alaa müwajüng. Paul-nü Korinth lithro tingting tsü lüpchola khümkhüm lisohnyüchonü lithro khüdu khüta akang li wünung. Ako lithro khüdu akang li wünung la tuturü hiba lithro ku thsade, tuturü yo thsacho limih shutsa ku thsade, hütsüri atüzü lang papa papa nü Paul-nü yochoba ihsa apümnü ade ko atsiba bekhyah dila khütang tsitsa yuchiro yale. Lithro ako yoba tsü imülingnü thrichehchoba mah, nümülingnü thrichehchoba mah. Kamadio along minung ko along rinung ke ihsa lithro kang yarepü thro khuzi ko atikehlang mütüm papa la lithro müsuchehrü, ako lithro müite fellowship ko tsichehrü hila nyü khüdu anyücha khunü süsü mühle, arüh 99% sobeko, mahkhang khürü shizi kubümbeko, ako ihsanü müngubeko. Ade hütsüba lithro kang yarepü throba alümching lithro la nü khiyo khüdu tsü arühnü müsucheh yoba jüchola, tsale mütsale nge arüh bekhyah müküpnü hiroko, ako chünye ihsa bekhyah la müküpnü hi tsiyale, adesü ihsa bekhyah khupü khanglang, aronung shangnü adesü hita hi müchi tu tsinung Khrista anyüpiu müro dashi. Lithro hi imüling lithro mah, lithro hi nümüling lithro mah, hi Abüdongbarü lithro. Hütsüko hiba lithro hi ahi alingtacho la la mülichoe ihsa apümnü müdhele. Khrista-nü hiba lithro müsucheh jüchoe ihsa apümnü lede khirocho ko aikya nyimüla tsiyarü thsachonü ihsanü lede khiyaba thalinü Mathi thüre thüro la Abüdongba Jisu Khrista-nü tu yo liro hütsü khüdubi khithingnung ako hütsülanü amüwanung ngunung. Mathi 16 arüh thüre kih la 18. Matthew 16 verse 18 la hita yo lile. Hütsüko ihnü nüte yore Peter, nü lung, ko hiba lung michah ihnü ilithro külüpnung ko asü nüsü khodesü mükohnung. Changda royacho kyo Roman Catholic rünü Peter adrong te thsa mübüre, Jisu Khrista tsü infant Jesus, abi akhunga azarü hütsüdu tsichapü Peter tsü adrong te thsa arühnü mübü ako thichirore. Hiba Bible hila khode khithingnungnang parü yula khyamüla wüde, sürünü khicho nührünü atsau müdhe lile ta Greek yula khode Peter ako yorünang hütsü lung ako yo lile, lung. Greek yula Petros ako tsiba tsü lung e. Hütsüko Jisu Khrista-nü nü ite nü thridong ako yochoba mah, tange süla ih mah, ih athingnung mahkhanglang saying kangli papa thsanung tange ining thridong ako tsiba atazü khüdu lile. Nü ning tsase ako tsiba atazü khüdu lile. Hütsüko hiba Peter, Petros ako yonung, hiba lung michah ihnü ilithro thrinung e ako yocho. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsü nyümong tinü dikehpü hiba lung michah ihnü ilithro thrinung. Peter apuba disciple. Jisu mono Peter chah mah, tange aning khai Petros liro, khai Peter ko liro, hiba long michah English nü Peter. Ako hila Greek nü Petros ako yoba long. Hi michah ilitho thire. Nyitsarünü, müsuche nyitsarünü aning khüdu dsichehnü, chakang sekang la, ihsa Nagaland la, litho aning mi adrong nyitsarü aning dsimüla ko sünü yangthirünang, litho aning tsü hütsü dsichehre. Ako ihsa la yoekhang Dimapur la, lirü thsachonü, Sangtam Baptist litho. Ako Dimapur la liba, ako dsichehcheh ko. Tange hiba litho tsü, ilitho mah, nü litho mah, Jisu Khrista rü litho. Atsü ko hiba litho tsü, alimih müchangkade litu linung, ko khode, Abüdongba Jisu Khrista anyübiu limih yang rorünang, hütsütade tu hiba litho tsü nü tsinung. Adüzü Jisu Khrista tsü thezaba, ako laza tetsü. Hiba litho ako hütsünü nü tsinung. Hütsü ko hiba litho la sürünü ting ting yutsinü Abüdongba Jisu Khrista chah tingkehnü litho la khiyo atsa, litho la lüpcho la atungcho totarü ate khingkhi la yula khaiba litho langenü ko Khrista sinji hechiso liro, hütsüba litho nünung rode, hütsüba litho amüyangte nünung rode, yutsirüti apüm mülake ninglang nü tuwünung e pü Bible la khütang tsitsa yo lile. Litho akang liwünung nengdang, kuh thsarü chahnü ihsanü khürü nyichoro yale, adesü thali nyichonung. Kuh hiba kuh thsade, atsiba bekhyah yocho kyonü, hiba kuh thsala adrong te thsa, adrong zele, tange amübükuh hi thsade, cement bichi lile, hiba kuh thsade, hütsüla yorütanung shulüm balu bichi lile, ako hütsü thorüta shürüta pü khanglang, hütsüla yonung shulüm, adesü ita atalong bichi lile. Adesü hütsüla iche, post hiri khyamnung shulüm, iche, reze sonung shulüm, iche bichi lile. Hiri apüm tsü khyabalong ko, libalong ko, yoba nyesa adrong teu tsü kih müze khangla, hütsü tusü nguchi mükang. Hütsünü kih hiri lang münga adrong te thsa khyabalongba hiba kuh hi thsa lile. Atsü ko Paul nü Corinth litho te yoba, ako ate hiba kuh thsaba te ihsanü müchangta thingnung, cement, hiba kuh thsade cement tsü müze choe langla. Yutsirü akehta, achingkehta, tsukehta soba, cement du tsünü, hiri apüm tsukehta mütümnü sorübai. Balu khütoi khütoi atsa hironge, iche ko long khütoi khütoi atsa atalong hironge, cement müze choe langla hi tümnü be dunung. Yutsirü achingkehta, yutsirü akehta amüita, khüdunü khüdu jingring chatanü, khüdunü khüdu thimüsut chatanü, khüdunü khüdu pohki litanü, yutsirü kala amüita akehta hi khunü hiba amübükuh thsacheh, hiba litho thsacheh wüchoba ihsanü kuh thsanü thsacholanü nyichonung. Balu, ko khode yoro zang zang le abi. Tsebi kyole hiba balu tsü, adüzü Bible hila wakha rore pü tharo. Zele, ako hiba wakha rore pü tharo, hiba balu, Tsingrangba yu. Balu müze khanglang cement ko ita mülingnüsü hiba kuh tsü müthsachehnung. Tange hiba balu, zecho khunü, hiba kuh hi tsü thsachehcho, hiba Tsingrangba yu, langnüba pohki, Tsingrangba khümki pohki, hiba Tsingrangba yula, atsa langnü taptinü, thalanü, hiba yuzeng kaküt hi, müthsanyangba, balu kyo, balu kuh thsade, yo thsacho kyonü, mükhürüta thsacho kyonü, Tsingrangba yula, kukhiti, nübi akangti, amülungti, zicheh ko, arüranü, Abüdongba te chingkeh linung, kuh thsalanü, kuh thsacholanü, ihsanü, palu yo thsacho, adüzü nyichore. Asangula, ita atalong, hiba atalong hi, ali phi tuma, athingdela chongbong mi kyo. Athingdela tuma khüdu ta hiba atalong hi müzehcho-i langla palu ko cement dunü hitoto thimüsu müthsachehnung. Atalong hi zehcho khunü kuthsachecho. Nü ihsa lithro la atachehcho. Nü khüdu binü atingting. Aparünü mi ai müsüla parü abinü la mücho müire ko. Müsü müsüla adela zi lümching senior citizen kangpü ko parü yaba ta yade ahai münung ko tangdi jünung chah khu mütho thorünung. Ya, lango khüdu rode lümthingba tu chorü mahla parünü yoba tsü za sü müla lingrünung parü abi la atachehcho-i re adela. Chonü cho alih yonglang khangdi papa alihnü phedi pa mikhu phung tachehchoba atalong. Abraham kyo, Elijah kyo, Enoch kyo, akangnü yekehtinung tsü lithro khüdu la nü kyo atalong akhüpchehcho tsüta rübai. Khüiba lithro la hitari akhüpcheh atalong kyo müzehro, akhangcheh müzehro, hütsüba lithro tsü tumü tutu yaya shünü thsanyang pehba. Chakang sekang lithro adrong la adela nyitsarü charüta pehba müyarü minü Christian kangko müyarü minü adesü hütsüba mülung la, hütsüba yucho la, atongcho thoyo pehba lithro mi tumü khüdu la thsanyang shünü müyaba tsünü zi chürocho khangla khüdu binü alih padong rümi tro aya parü abinü choba tsü kuthsi liba chorübai ko. Ako hütsüba müyaba du tsünü hiba lithro thade thsarü tsü to he abi dela abi yu tsüla tala ling he. Tumü khüdu hütsüri müyarü khyang mi yangthsa thsasohba bekhyah ro chibeko ihsa limih adela. Tanye Bible nü yoba tsü khüdu binü atachehcho akhüpcheh müsü müsü hilang o he, hilang o he, hilang o he ko müsü müsü la müthongchehba lümthingba du athsalangnü lümthingba ho hütsü yuje. Ai hütsüla hitanye hütsü hütsü hütsünü ko athongcheh khyaba tsüba tsünü lithro khüdu müthsanyang sohrü. Abüdongbarü lithro langnüba lithro la yuje la nohlüm khyaba tsü nyitsarünü la kümütio mümüdhenung. Tanye Tsingrangbanü la hiba lithro la nü tsü atachehcho akhüpchehcho khüdu binü thimüp nye mümüpnüba italong kyo. Abüdongbanü nü hütsü kyo kangsoh nyerübai. Hitari lithro la khode zehrünang lithro khodesü müthsanyangnung. Turoh-i turoh-i asi surorü mahkhang ki nyübongnü shüchi jüngesü. Ahai müsüsü he. Nünü yu khüdu chochehchaba tsünü tangdi du rübai. Mimüle tsü karo tham du rübai. Limih tsüla khüta khüta nge khüdunungnung. Limih tsüla asi shang khüdu binü tsi müsunungnung. Limihnü kohchehsohba lithro ko hütsü roh-i la ashirü nü kyoba atachehcho tsünü külüpchehnungba khütang thsatale ko. Khütang thsatale. Abüdongba Jisu Khrista yunü thali hiba kuthsade iche yo müthsalangla khidusü thimühachide shünü trümnü tunungbai ko. Cement khütang atongde, palu atongde, atalong atongde ta iche tsü müzehcho-i langla adenü shünü trümnü changkanung hiba iche atingting yutirü nü. Nü dangkhidangnang khunü hiba lithro chenge tashi tsirüba mahla. Nü dangkhidangnang khunü chenge tashi ihrü tikehrü tsirüba mahla. Nü arang dangkhidangnang iche kyo müsü mükyanüba, mükehchiba, müsü mükoringba. Nü arang dangkhidangnang iche tsünü hiba lithro shüpti rolenung künyangre ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba yutsi nü ningla lithro la anengthsa yo müngunung kohle. Tikehba la müngunung kohle ta nü iche kyo nü arang dangkhidangnang iche tsü yutirü akang iche tsünü nohlüm kyo role. Ako kuthsade amü amüsa hiba ki amü amüsa ki müzehkhang hiba kuthsa hita müthsachehnung. Ki zehchodunü chenge hi apüm athsalangnü thsachehko. Yutirü akang la Peter kyo, Johan kyo. Abüdongba Jisu Khrista chahnü nguba amü amüsanü jingnü lüpcho nguchi khode nguchirünü, hiba lithro khodesü müthsanyangnung ko. Tunüo khangla izi chüro yange, nü amnünü jinglibanü ite hütsü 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 mürang. Nü te shabenung. Amnünü jingliba dinü, hita lile ko, müza mükingnü ko yode. Yutsirütinü hütsü itsirütsü, tusü phamüling müli tsiphutinung. Amnünü jingliba yutsirü kang thsadale ko. Bekhyah khüdula. Changda yocho kyo, akho sha, pushila, akho tsire, kuhanyu basa tsire, gate. Hiba pushila, khütang tsü shika cheba, abüdongrünü shika cheba, shirü rode, shing yoba, shirü khyang, tsenü singwa chala soli. Aya, pushila mi hita tsü, nührü shika che choang, nüse choang, künyangnü, nyümong mükhu shirü tsü tikehsohnü yarüba, nyümong mükhu, tronü yade, nyümong khüdu, atongde shirü ro, common room la pümba, sü ko singwa külüpba abüdongrünü hijang ko yoko. Hiba pushila tsünü, hütsü nyümong sü, tray la tsü shing yoba khanglang, changdanung, ongba ko changda chiyade, anang lang, yongmüza khüdu ngucho tsü, abinü piyaba hütsü atongde mah ta pushila nengdang atongde tsü yongmüza thsako. Tunü abi apapo tsünü yongmüza rang tsunungba, kanglungrü rangnungba zeko, rase cho tunü abinü piyarüba mah la shing tsü. Abinü piyaba sü nü chobeko, shirü künyangda changda yaba sü la nü chobeko, yongmüza yacho tsü, zape jaba wa yongmüza tsü rangchoba, yukhe külüprünü, thap yochoba, ihsa te lede thap yore. Ayunglang tu zero hütsü ang, atsa langnü ara shashanü müro beda shila, nü lango yu lümda khüdula zenung, nü zi se kya chebenung. Lango nguchi khüdula ronung, nü lede liba, nü yo mentality sü, zing chebenung. Ako hütsü apapo nü, turü chanü roba, jama chanü roba, hütsüba, asham mürase cho khunü, amülung khüdu hütsünü changyang bejanung. I khüdu mürase cho khunü, amülung shana beja tu cho tenü la. Wako na ye, nyinü amüwa ngu pümba tsü atsau mürüto. Hiba amnünü nü cheko nora chicho khali, abinü yongmüza ngude, ahi langla, khimüla wa chokyo, ihsa yutsirü akang mülibai. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa kyo. Ata checho, longkyo, ako hiri, amnünü jingnü liba, akangkyo, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nohlüm mütsa kyanung, müküpnung, hütsü, hiba ku thsanung la, atüza, changdarüba twe. Ate, Paul nü Korintrü lithro te tu yocho, abinü hita yo lile. Abüdongbarü ku khüdu thsanung, Abüdongbarü mülung khüdu thsachenung, thichenungba tsü number one, hon. Khürünü hon yo thsare. Hiba hon ko yoba, aketa, amüita, anyicheta, yutsirü mülung. Hiba lithro khüdu tsü, yutsirü mülung amüita la, yutsirü mülung aketa la, khüdunü khüdu, tota che, khüdunü khüdu family nyicheta, ya, ayuje mürü, abinü chothingba tsü, hütsü ya, yuje mürü, tange, abisa abi nyichicho shitemeko, hitanung khüta, hitanung khüta, atsa langnü nohlüm khütaba, hütsü la amüwanung. Ihnü nü müilüm khanglang, khodesü ihnü nü te yu, titiba thimüyonung, mülichinung, thachidaba, yodanung mah hütsü la khütaba müyodanung. Tange, nü müire koba, khüdupinü acha amü ningmi, ahung ata ningmi tangchinü, khüdupinü chachacho, thamchacho yoba tsüla. Abe dunü chorüma, la siging la müsale ko, ako chonge, penü choche cherütsü, nye khüdula müthike, pe sore, ako amüwa müngure. Hütsüeko ihsa apümnü, honnü yoku thsacho kyo, yutsirü mülung la aketa, amüita, ako khüdunü khüdu nyichehjüdaba linung, thsadale, ako Paul nü, chünye ihsa te yore. Anyüula, khürünü hiba ku thsade, taribi yo thsare. Hiba ku thsade taribi yo thsaba. Ataza yuje cho müparü. Yuje cho amüpa atsa charü. List thingko ningse ningkong ningdang mah. Mahkhang lang chiyo ngunung ningdang mah. Tange yuje cho taribi yo thsaba kukhi akang tsü hila nü pümle. Nühnü müküpnü amübü atsa chaba longchonü, nühnü müküpnü thare nohlüm du mütange, bekhyah apüm la Abüdongbarü lithro khyang dikehrü chah müdhing, limih chah müdhing tange, nühnü thongchehcho, nührü kukhinü thongchehcho, aichi Abüdongba khyang amübü atsa chaba tsü taribi yo thsarü, amülung la tsü, kukhi la tsü, nübi akang la tsü, nü zehle, nühnü hiba taribi yo hiba lithro la nohlüm atsa khyüchonü, ako lüpcho la thsaze thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista lithro khümkhüm tsire. Asangula, khürünü hiba ku thsade, tsidi long yo thsare. Tsidi long. Hiba tsidi long, ade khing kukhi, yutsirü, nyükhe akang jürü, parü kyashang yüpchode, müyüpse dangkhidangnangcho, parü thrachi rümchi rüchide, nü thro lirü tsü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, dangkhidangnangnü, nyükhe jürübai. Parünü nü mütsi, tange nü jangjang nü roko lithro nyükhe bela todarübai, nü jangjang nü tu müyonge, ai, hütsüla lithro changtsiba nguchire, hita khang thsanung müthsanung, nühnü lümchehnü nguchi atsa nguchiba, nühnü nyükhe jüba, yutsirü ade khing, akang khakhu jü jürü, dikehrü dikehlarüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu, hiba tsidi long yo thsaba la, nühnü nohlüm kyo yarü tsü, amüwanung kuthsi yoba jüle ko nühnü lümke. Amüyau la, hiba kuh thsade, khürünü la singmi yo thsare, ako yo lile, sing ko yode hila, lüpcho lile, lang sing thsanung kohle, mahkhang lang, atsiba, papa, papa lile, müfa thsanung kohle, zising thsanung kohle, lüpesing thsanung kohle, bongdong sing, lüpcho yo thsare, hiba kuh thsade, limih la du lirü tsü ang, town la tsü ang, yangdong, tsila nü shibülung ihsa lirü mah do, hütsüeko ang. Alisobo rü du, dikon münga thsakhang la, alisobo lithroba tsijünung mah rü do. Azitpürü du, siyotsingrü arüh nyüm müyü thsakhang, siyotsingrü azitpürü mah-o, tsijünung mah rü do. Hütsüeko town khüdu la-i ko, khürünü sing yo thsare, amütsa mah. Ihsa lithro, yuzeng khüdu külüpba, pongyong, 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 nyükhe jüchehnung shulüm, thronung nü, ako dikon, mahkhang la azitpürü, mahkhang dikehrü dikehlarü throde, hütsüta thingrore. Nü throba tsü amülung nengla, nü throko, Abüdongba Jisu Khrista nengla, khakhu jüjo nohlüm atsa kyo. Tsalang fülilang thingnü, belang ko khanglang thingnü, lüpcho la trotanung, yusi khyamülatanung shulüm, ihsa hütsüta thro müshorore ko. Hütsüeko, Abüdongba jingte, arüh tu, arüh tu, arüh tu müthsaba, nü sü throcho, ako sü thronung liro, dangkhidangnangnü, ihnü sü ibe khyala, lango la jübai, lango la ihnü contribute thsabai, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla, hila. Paul-nü, khürünü la sing yo thsare, khütang adrong te mah do, tsalang fülilang, thirüta sing khüdu du tarü mah rü tsü, apüm shürüta ta choroi, shibülung ta choroi, ihsa hütsüta town lithro khüdu la, nguchirünung, nyichehnü, Abüdongba nengla nohlüm atsa khyanung, ko, amüngau la, Paul-nü hita yo lile. Khürünü lang, hiba kuh thsala tsü ang. Zami yo thsare ko. Zami yo thsare, kuh thsala. Khode za yoro, hütsü amükhyaba. Floor münonung la, aküp longküp mahkhang sing khüdu du süze ko müno dikhang, kichehrü tsaorü, mütsukehtarü tsaorü, za yo thsaba tsü. Hütsüeko, Paul-nü yocho yudu changdarüba hi. Akhudiba Korinth asang la yoba yula. Khürünü la za yo thsare. Lithro nyümrü, lithro chojürü, lithro mükhi müngurü. Abüdongba Jisu Khrista jingte amüko ere. Limih la-i ko lirü mah rü amütsa rü tsü, tangi ang, hita rü mah la, lüpcho tsü, nohlüm atsa kyo. Hiri lithro nyüm, lithro nengdang du amütsa du chonü lirüti la ang amüwa mah ko. Hütsüeko ang, jünangrü mah tsü, atsa khüpsehcho kyo hiba zanü. Parü khütang za chüro yacho mii, za khüdu tsünü, zanü khüpseh berübai, za müchüro sohrübai, lithro khüpsehnung tsü. Jünangrü atsa parü chüro nyesese yade, adesü hütsü khüptinung tsü, nya atingse müzaronung sa, za yo tsarü khürü likhang la. Ihsa apüm Jisu Khrista-nü tsishe choti tueko. Lümthingnung, akono lüm atsa khyanung. Achangka la Paul-nü hita yo lile. Khürünü lang, hiba kuh tsade manying mii yo tsareko. Hiba lithro müsuche, hiba lithro la, yutsirüti kuh hi khürü lang. Manying kyo lileko, hiba manying amükyaba. Atsirerü, parü bakhi dong uchide, sai tu tsünü, akya shang lang du, tsiche tsiyo lang du, manying amükyaba, atsire. Lüpcho alümcho hironung, hütsüsü ihsanü mükohnung, aya hütsüsü mükohnung, hütsüsü mükohnung, amükohnung, amükohnung du, kuh hita tsake o, ya to mükohnungnung, hütsüla hita o to mükohnungnung, manying yo tsarü, manying tsünü ta tsünü. Za tsünü ta tsünü, Abüdongba Jisu Khrista ninglang, ihsa lümtrümpü nguchi atsa nguchi mükapnung mahla, khüila amülungnü hoko tsaro hütsüla ihsa zehnung mahla, ih mülingnü thongcheh chodu mahla nünü hirochola mükhya, nührünü hirochola mükhya, nührü achangparünü hirochola mükhya, pü tsü mahko. Tsingrangba-nü nyüpa müipi khyang lümlong papa jo lile, hütsüeko. Hiba lithro tsü nyitsarünü külüpnung, hiba lithro tsü nyitsarünü thsananung. Hiba lithro aparünü ro mükülüpchanung. Hütsüeko hila chünye, yutsirüti khütoi pümro, Paul-nü yoba, hiri kohro, papa, papa, tsaba la tsü, nü khüila zehro, khüiba kohro la zehro, Abüdongba Jisu Khrista ninglang, dangkhidangnangnü amüwanung ngunung, ihsa apümnü mükapnung, sürünü, müsa dikehba la yade, dikehro, nü amümüwa, Abüdongba chahnü amümüwa, thsanung, Khrista tsü lithro yo, ako sürünü, hiba lithro tsü mükhimünguro, Abüdongba Tsingrangba-nü, ei, Mosa, nü mükhimünguba tsü, hütsü nü mükhimüngurüba mahko, lithro mükhimünguba tsü, nü mükhimüngurüba, nührü dikehrü mükhimüngurüba mahko, ta ih, Khrista mükhimüchorübae ko, ih Tsingrangba mükhimüchorübae, lithro mükhimüchoba tsüla, ihnü khingchinung yobacha. Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa te yo lile. Mütachire ko lithro la atünung, tsürü nü tsü yuzi atong lile. Hütsüeko ang, Abüdongba Jisu Khrista-nü Mosa te, nü nyümre mah, ih nyümre, ihnü rüyangnung. Mosa te, ei Mosa, nüsü zichoro nünü langnücho tsü, nünü mürangchocho tsü, Kanan limih tsü hütsü, tangenü hütsüla müzüdunung. Dikehrü dikehlarü sü, Mosa kyo, mono nührü te, zichoro mükünyang, langnü khanglang. Kanan limih la tsü müzüdunung mahra. Abüdongba Jisu Khrista rü lithro hi. Khütupinü amüsa lithro. Nyitsarü dunü dikehrü thsachonü. Abüdongba chah thingkeng. Müküpnü nohlüm mütsa khyanung. Lithro hi adikeh ko achangka ko yonung kohle. Tu külüpcho nyitsarü nengdang. Ih yanglila 1963 November 26 la ih nümüsuchoe. Nyümong thüro lipü yangli lithronü ropü ining. Chünye dinü dikeh hiba tsuzarü shümtsurü aneng Thridong chüm. Ako tichapü yangli lithro la ining thsayocho. Ih khüde khüde linge hütsüba lithronü chünye Reverend Thridong sücho tharang pere ko chopü lithronü tharangnung ko. Lithronü ining tsichoko, ako lithronü ining tsinü ih tharangnung. Lithro adikeh inengdang, ako inengdang lithro tsü achangka. Jisu Khrista atü chünye, atu, sakhodu. Limih la liba lithro tsü, ihsa yutsirüti nengdang adikeh ko achangka. Nü tu surola, nü khüroi, khüde khüde linge, tu roi khüta khüta mülash müshi linge, khüroi, lithro mümüiba linge, khüroi tsü dekhing linge. Ije sü nyümong la, lithro la lithro du ronung ko. Hütsüeko lithro müinü. Lithro thsaze thsanü. Abüdongba rü lithro, hi Khrista rü lithro. Thridong chüm lithro mah, dikehrüti lithro mah, sünang dikonti lithro mah, hila asisa mütherü lithro mah, Khrista rü lithro. Khrista rü lithro la jingring chonü. Lithro khüta atsa kangnung, lithro khüta tingtingnü, lithro khüta tase zenü, akongu nünung. Lithro la politics müzaronung. Hiba lithro la khode politics zaro müsunungnü. Khrista-nü nührü kukhila politics zarosohnung. Hütsünü thsanyangchanung. Lithro jingring tangnü. Hiba lithro hilang. Abüdongba rü lithro eko, atünung eko, müla khüdi talüm, Abüdongba Jisu Khrista ningla, thüthe yo yonü, amu anung tsü hiba lithro la khyangre, lithro ko yoba, nü nüngunung, ihsa hiba compound, hiba lithro hi duma sünang nüte roko tsinungba mah mah to. Tangi müla mah bala. Abüdongba Jisu Khrista ningla, künyang longphinü, nü lithro, lithronü, hiba lithro lire, ih lithronü, hiba lithro lire, hütsüko ihsa lümtrümba, hiba lithro nengdang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ako ngu nohlüm atsa kyo. Akang ayung iche yodu thsanung mah rü tsü. Khüdunü khüdu phamüling hitro ta, Khrista rü lithro khüdu la. Khüta hiba lithro müsuchehnung, cement palu, ite, ita, ata long, lüpcho yorüta thsacho, ihsa thorütanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, za yo thsaba, manging yo thsaba, lümlong amütsa likhanglang, penung, tunüo khanglang hütsü iche du thsanung müla, aparü yang, mübünung e, Abüdongba Jisu Khrista rü lithro, abi anyi biuro te, mülake khüduba nyümong mühiji dashi, Jisu Khrista rü lithro la, yutsirü kukhi atsa khüdu khüdu tsü, lithro thade tsü, ihsa lümtrümba, hiba lithro, ade sese kang ako ngunü, nohlüm atsa khyawünung la, lümlong atsa bipa, Friday nyümong ihsa shirütanung, ayuchirü Abüdongba nü ala, müwajang, ihsa müjang nü amanung.